Azul, azul d rrbeḥ fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, tebɛet-iyi-d ad d-nxedmet rruz-agi-ni. Qqaren-as lmeqluba. Tagi d la recette d Imaṣriyen i ixeddmen lmeqluba-agi, mais ad tt-id-nexdem à la façon kabyle. Tebɛet-iyi-d. Ḥwaǧeɣ lbaṭaṭa. Ad tt-negzem akk akkagi tamecṭiṭuḥt, akka la tettwalim. Ad tt-nesseqcer, ad tt-negzem yerkelli. Ad s-xedmeɣ ciṭiṭuḥ n lmelḥ kan, balak ad ken-ikellex ɣef lmelḥ, ha? Ciṭuḥ, ciṭuḥ kan. Ad teqlu, ad d-uɣaleɣ ɣer lkurjet. Ẓram lxeḍra yakk xedmeɣ-as-tt. Mi lxeḍra tesɛam akk deg ufrijidir, d taqdimt aya, kkset-tt-id. Lkurjet-nni diɣ qliɣ-tt, ad xedmeɣ diɣ batenǧal-agi akka la tettwalim diɣ, ad xedmeɣ ciṭiṭuḥ n lmelḥ. Rriɣ-t diɣ am tagi teqla. Ad ten-neqlu yerkulli. Après, ttarrat-ten ad uddumen, mi ten-id-tekksem di tmeqlit, ttarrat-ten ad uddumen, kif kif ifelfel, akka la tettwalim. Lṭuguc ad d-ixdem diɣ ifelfel-agi-ni, ad d-gezmeɣ lebṣel-agi-ni, lebṣel-agi-ni, kkset-as zzit-nni. Ciṭiṭuḥ kan akkagi n zzit, ad as-d-teǧǧem. Voilà, qliɣ-ten yakk. Ad d-uɣaleɣ ɣer, isem-is, nniɣ-awen wagi-ni d les cuisses de la dinde, chaque fois qqareɣ-awen-id, xedmeɣ-as ticcert, lemleḥ, ciṭ ifelfel aberkan, rniɣ-as lmeɛdnus. Tebɛet-iyi-d l'astuce-agi, ṭṭfet ciṭ n weɣrum aquran, aɣrum aqdim, rret-t akkagi deg uyefki, ccɣel ad yelxes, après ternumt akkagini ar la viande hachée-agini, nniɣ-awen dagini d les cuisses nekkini de dinde i xeddmeɣ akkagi d la viande hachée. Teẓram menɣala, yettarra-tent d tireḍbanin, akk ad teẓrem acḥal d tiẓidanin, wellah, yella win walaɣ, d yiwen ujapuni neɣ acu d akkenni, i ixeddmen akkagini, azal ara ixdem la chapelure-nneɣ, ixeddem-as akka, twalam-iyi-d amek i tent-xedmeɣ, dagini après xedmeɣ ciṭ n la margarine, rniɣ-as ciṭ n zzit, toujours la margarine, rnut-as ciṭ n zzit, bac ur wen-tettṛuɣu ara. Qliɣ-d les boulettes. Mi wwant yerkulli, ad tent-id-nekkes ar zzit-nni, ar zzit-nni yerkulli, walit d'ailleurs, ad tɣiddem yerɣa-yi-d dagi, netta non. Mais d aneṭṭaḍ kan akka i yenṭeḍ, rniɣ xedmeɣ dagi yiwet n lkila n rruz. Rruz-agi-ni yuɣ lḥal, sardeɣ-tt s waman yeḥman, ǧǧiɣ-tt tuddam. Akka, lkila n rruz, rniɣ-tt yeqla yakk bya yid-s, xedmeɣ-as lemleḥ, ciṭiṭuḥ ifelfel aberkan, dagi la recette-agi ur sexdimeɣ ara akk nɛeddi les épices. Rniɣ-as ciṭuḥ ifelfel azeggaɣ, taɣenǧawt n ṭumaṭic tbewwaḍt. Eǧǧet-tt akkenni ad iqlu yerkulli. Eǧǧet-tt, eǧǧet-tt, ur ttaggadet ara. Xedmeɣ-as iferrawen n rrund, zɛiṭra. Rniɣ-as taṭumaṭict, taṭumaṭict. Rrapiɣ-as, ǧǧiɣ-ten diɣen tagit ad qlun akken iwata lḥala. Xedmeɣ-as lmeɛdnus. Après, ad s-xedmeɣ, balakut dagi, aman yerɣan ara s-txedmem. Tlata, kul lkila n rruz, tabaɛeɣ-as nekkini tlata n lkila n, isem-is, n waman. Walit tura dagi, ddmet-d aqedduḥ, aḍebsi, isem-is, ayen ara yuɣalen di lfur. Twalam, xedmeɣ les boulettes-nni, xedmeɣ lxeḍra-nni yerkulli, zwareɣ-tt akk akka. Ttuɣ ur wen-d-nniɣ ara dagi, ṭumaṭic ur tt-ssewwayet ara, ṭumaṭic ǧǧet-tt kan akken d tazegzawt. Après ad uɣaleɣ ɣer rruz-nni. Rruz-nni mi ara s-txedmem akken aɣummu, sneqset-as i lgaz, ur t-tettuccit ara. Après dagi rruz-nni nɛeddi yewwa, 80% i yewwa, mazal-as ciṭ n la sauce-nni, akka, ad t-id-ddmeɣ, twalam-iyi-d amek i s-xedmeɣ, rriɣ-t akken sufella, akka, rriɣ-t ar lfur. Ḍeqqret-tt ar lfur, senqset-as i lfur-nwen, ccɣel ad ikemmel, walit d'ailleurs amek i d-ikemmel, icuff-d. Ad d-ṭṭfeɣ après aḍebsi-inu, ad tt-id-qelbeɣ, c'est pour ça s-qqaren lmeqluba. Walit-tt amek i d-iffeɣ. Dagi ḥadret, zwaret le papier cuisson i lmul-nni-nwen. Walit-tt amek i d-iffeɣ. Walit ar rruz, teẓram. Kul aɛeqqa iruḥ weḥd-s. Jamais tafeḍ aɛeqqa imlal akked gma-s. Walit-tt. Dagi xla-yi-d iseqsayen ɣef rruz sexdameɣ, nekk sexdameɣ rruz-nni yettnuzun 13000, ttaɣet-tt-id s kilu, ur ttxelliṣet ara l'emballage winna n tpakiyin. Ihi, tanemmirt-nwen, ttarǧuɣ aparṭaj-nwen, les commentaires-nwen.